Pamiarsa, nyanggra pemilu serentak warsa 2024, Pemprov Bali sampun nyagayang dana pilkada langkungan 250 miliar rupiah. Selehin saking pamargi sadurungnyane, Pemprov maprakanti sareng Polda Bali tur nyelenggarayang pemilu antuk nyagayang anggaran puniki pinih becik mangda pemilu sida mamargi antar. Kepala Badan Kesatuan Bangsa dan Politik Kesbangpol Provinsi Bali, Ngurah Wiryanata, ring pamargi silaturahmi kasarengin Polda Bali maosang, pinaka dasarnyane indik panganggaran dana pemilu sane kaajuang Polda Bali sampun kasiagayang sawatara 39 miliar rupiah. Pemprov Bali saking warsa sadurungnyane sampun mataki-taki nyiagayang anggaran nglintangin tabungan dana cadangan. Ring galah inucap taler sampun sida mapupulan dana 100 miliar rupiah saking pabuat sawatara 250 miliar rupiah sane pacang kaalokasiang majeng KPU, Bawaslu, miwah kepolisian. Dana cadangan sampun mapupul langkungan 150 miliar rupiah. Sumber dana cadangan rauh saking Badan Pengelola Keuangan miwah Aset Daerah, BPKAD, saha tim anggaran pemerintah daerah, TAPD, nanging kantun masimpen ring pos dana cadangan. Kaaptiang KPU daerah wiadin pusat digelis netapang pola tahapan pemilu pamekasnyane pilkada. Pileg miwah pilpres dados wenang pusat, selanturnyane indik panganggaran pilkada dados wenang daerah sane sampun kadabdabin becik. KPU ngaptiang mangda pamargi pahan pilkada digelis kajantenang, mangda Pemprov Bali sida nyiagayang dana cadangan ring dokumen penyelenggaraan anggaran DPA induk Kakesbangpol. Prinsip kita di pemerintah Provinsi Bali sudah menyiapkan segala sesuatu yang terkait dengan pelaksanaan pemilu serentak tahun 2024. Antara lain dari segi penganggaran pun sudah kita siapkan. Hanya tinggal menunggu waktu tahapan pemilu itu berjalan yang tentunya ditetapkan dari KPU. Artinya kami menunggu tahapan dari KPU untuk selanjutnya segala sesuatu yang menjadi kewajiban pemerintah Provinsi Bali, dalam hal ini Kesbangpol, akan segera kita realisasikan. Artinya secara prinsip anggarannya sudah siap. Artaya, Bali TV.